Küpükini khoivukini lhou pelono, ninguqo kümtsü shou, kükümgha kulori betsüpeni ke ino nongu kümtsü shou ini betsani. Ishi, ino video lakhi hi nipu ningu noqo gholo pisitsüni shi akeu ye, chuchini ipikeu, apasü lo chuchini, momu kikhekile ipikeu, ashi jeliqo, aghau jeliqo lo chuchini kene, hiye kikhekile kene, cho, hiye kitechu kecho, ishi picheghi keqo, lakhi kini, ino nongu qo vilo pitsüni. Nipu nisü lo ashi jeli kümtsü, timi kümtsü no chulu chekeu kumoe. Ikemu tile kokütha lekütha ache, eno tile hi chuchini ke, hipaqo ye chini kecho ipikeu ghi piche, eno kikhekile shikeu ghi ache piwe. Ikehu kutoikeu no kikhekile, kutoikeu no kitechu, kutoikeu no chuchini, hipado pesü ningu küsajini. Khetsüshi, khetsüshi, kinguqo pilunani. Khetsü ningu no tsüvekeu shi, khetsüshi. Eno tüsü zaki leilove, momu püsa lono thive, heakucho pu khetsüshi, ipive cheni choe. Ike kinguqo pilucheni ke, heakucho pu chulu chemokeu, eno hipaqo ye, cho, chini kecho, akithi kumo shike, ipi ta timi no mükhomi ye, timi no ta aphumukho ghi juchekeu shiqo ke, ike hipaqo chuchini keu ache. Hipaqo ye aphulo ghi, eghono ghile ghuloki, eno hi apitiqhi ke ghuloki ye aphulo sighi kele, ishi ghi lakükha ache, hipaqo ye kikhekile ke, ike hipaqo ithimaye sa. Shukutungu shi. Shukutungu ipi akeu ye ashuki, asi, akuhu, angu, hitoikeqo, timi lholono lhoke toikeqo, hipaqo pesü shukutungu ishi picheni. Eno hipaqo mihemzai, mtumzai, kutho kühlai, eno hipaqo timi hike ghenguno, hipaqo ye chuchini, eno lhothemi ye hipaqo chucheghi moe, eno ta mükhomi ye ike, eno akhoto no asili miqo ye hipaqo chucheghi moe, eno lhothemi ye hipaqo hebo helehi chucheu shicheghi moe. Khetsü ningu shi. Ike khetsü ningu peghi akhetsü, aningu, maye, akhu, akhunhe. Hitoikeqo, hipaqo ghi kitechu, momu pulo kini mukumaye, akha kümtsü no apulo shi chulu keu shicheghi moe. Eno hipaqo ghi kikhekile shi. Hipaqo ghi lhothemi ye, hipaqo ye chukevile ipi kighache. Kughengu hipaqo ghi mihemzai aküxü no chuvechekeu, bemo ghumo no chuvechekeu kehu, xaphilo no mihemzai mtumzai chuvechekeu kehu, hipaqo shi ye timi xeke, tighenguno chumo kepoe, ipi kighache ghi, jichukili shi. Jichukili ipi akeu ye ajifu, achighi, ajichu, hitoikeqo, akili hipaqo toikeqo, lhothemi ye hipaqo chucheghi moe, aphumukho ke. Eno kimishi kimighimi ye achighi shi chuche moe. Eno heqhi keu ghi mishi chekele ye achighi sholu kelo heqhi che moe. Kushi ye fufufu ye xexexe atanu xeke. Ike tighenguno hipaqo ikile chumoe, ipu chucheghi moe. Hipaqo ithimaye sa. Kümsü jelo ashikütsü, ashikütsü jeli, kükami kivimi no asübo anheghu khucheni, eno apu shichekemi no asübo anheghu khucheni, timi kümtsü no sübo nheghu khuluchemoe, kughengu sübo nheghu ye apu no aza no sala ke, akükau akiviu no sala ke, ishi pivechekike kümtsü no sübo nheghu chuluchemo. Ikemu akilo sübo nheghu pesü namu hipaqo ye kitechu, eno hipaqo ye, hipaqo lo lakükha ache. Akütsü ghüpobzü akho ye itimi tsüchemoe. Asa itheno mbavenani ke ipu itimi tsücheghi moe. Eno anhethi ye kiptimi tsücheghi moe. Asülo ikukelo ami no anhethi vehopu ikighi venani ke ipu tsücheghi moe. Asa anuqo tsücheghi moe. Kushe tsümo kea ipenape ye angila anha tsüghu khu ijo tsatsa tsa ijinani highenguno chilemu asa tsücheghi moe. Anheghu itimi tsüchemoe. Kushe tsüchemo kea ipikelo kho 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 anhamkho timi gholo kho kho sha anhamkho ke ye asa chupanye sha, ye anheghu chupanye sha ipi tilehi no timi no künatha nani ke, timi no jumthi nani ke, tighenguno ati amu pelo no sübo nheghu qo tsücheghi pe moe. Süu lagha ye ayili heqhipüzü aje picheghi moe. Tuku lagha ye ayili pighipüzü ayili heqhi chuche. Ike ayili kushou küpau kelo ashomüche kile kiu ghi shiche, ashomüche sü ighi aphika lovetsü pu tisheno ayili heqhi chuche. Ikemu süu lagha ye ayili heqhi chuche moe. Eno ayili shichukeghi chuche moe. Eno mishi kichele ye tuku shaghe mishi kiche ghulo kile ye ayili shi khilemu chuche moe, kughengu ati anu kheke, kughüzümi atsa pimla venani ke, kughengu ayili no igha phemla ke, ike tighenguno tishi shicheghe. Awo limi ye awo kighi chucheghi moe. Awo kighi ke kumopüzü awo anato. Heki phe kumaye chucheghi moe, anheghu chucheghi moe. Awo limi ye ighono mkhümi iyu küxü, xü akimthe shi xücheghi, tiliki kumopüzü awo mi ye chuniu chumou ipi ajeli kini ache. Ike chuniu ipi aje kinimi ipighi piuve. Ike chuniu ye thokha kümtsü achule monu chulunani. Ikemu chumou awo chou ipi akeu ye ighono kukhu kimji shi panongu ye chini jeli kümtsü shikehu panongu ye ighono akimthe. Tighenguno awo limi ye ighono mthe mthe keu küxü lo xüche. Awo mkile ye mtha nomu panongu küküha lono tinhe mgha lulu keu kumoe. Panongu kialo tüxha tüxha aküxü kuchukepe axati hochu akuka hochu vekeu timi shikepu kumoe ipi kügha cheghe. Panongu ye kuru, panongu ampino peche keu kumoe kemu panongu ghau lakhi acheni ke tipau kuru ipi keu ami phokughu le iketo ikeu tipau no anhethi vechevecheni. Tighenguno awo kuru ishi picheghe, phokughu le sükeu ami lakhi achekeu hu. Ike tipau ye awo kuru ke ipu tipau musapu no anhethi musa ke anhethi icheve nani kepi awo mhemgha ye khumo kelo khilemu panongu amlo kuchou no tsükelo kumaye khilemu awo mhemgha peitha cheghi moe. Eno tipaqo ye chucheni keu hipaqo ye lakükha acheke. Atita momu atibu ipi akeu awo momu amshina qo heqhi chukelo akhu heqhi aye atita, atibu, tipau acheni. Tipau chilemu lhothemu tsücheghi moe. Ipu tiye asa püza pelo no tsücheghi pe. Ti atita eno atibu ipi tiküma timi kujo pilo cheni momu abolo ti abolo pughi heqhi vekelo ati lakhi abolo shi. Abolo pu akeu tipau shighi khilemu lhothemu qo pelo shemo asa püza kitimi shivekemi sotsü pu panongu pelo no lhotsü vecheni pe. Tike kumono piti khile shikeu aghulo ati piti khile lono thive aye tipau ghi khilemu lhothemu qo pelo tsüpemoe. Kushe tsüpemo kea ipena paye sithika leke. Emu ati shichupanye sho timlaji no süsü shi sithena paye ati shichoi sho kuna tije sithika. Emu abolo shichoi sho ti kuna sikithibaghi leke ishi püsüke. Ike tighenguno hipaqo ye khilemu lhothemi itimi qo pelo tsü ighi pemoe. Akithi lhoküsa shi thive kemu kilo tsüchini ipikeu ache. Akithi lhoküsa shi thive ipikeu ye ghoi lo ve, asüla lo ve, azü no ipeu ve, hito ike qo momu asüna atu no vekhive, hipaqo ye akithi lhoküsa shi thive kemu ke, hipaqo kilo ye amemha keu shi, akho shikeu shiqo kikhe kile shiche, eno hipaqo ye timi no amkhu ghoghi ke, ipi pu pano kile ye libetüzü qhümo no ache, khari apasü le ye, eno hipaqo ye chini ipi cheghe. Tike kumo no nhi o. Akinhi khave no thikemi totimi ilimi, akinhi khave no thikemi vilo nhi o, momu kipitimi kitemi shivamo ani pulumla no thive kemi vilo mehete ipi cheghe. Ike hipaqo kithi loghi khilemu pano kilo kuchukusho shimoe, momu akikhala lo akumo qhomoe, akibala qhoveche, kütami kithi khekihu. Tike kumo no pano kilo, pano no thive kele ye aghami kümtsü kilo, akhonengu ashi kipike aghi keu kümtsü peveche, kughengu kheke, pano no, pano kithi huno, kütami kheke tighenguno, Ghüza ghata sutaghi shilu keleghi alazaku hau mono kutukho kinhe oghi aphe aula tishi ngo venani keghenguno, hipaqo eghono kutoku pu shiche eno hiye tsuchini shochini keu lo ighono akhoto shi pimesi xüighi ni punisi lo ye thokha kümtsü chini keu ache keghenguno hipaqo ache. Kitechu jeli hipaqo pesü ighi. Aluqu awole alhaqü kuti, hipaqo akusopu amtsü kupu, ahu kupu keghenguno, hipaqo ye lhothemi ye tsukepu kumoke, ipi lakükha ache. Eno abagha, abagha no amhi alou ye metsüghoi ashu ye tsübui ye asamba küsü nani ke ipu khilemu lhothemu qo tsümoe. Tughukhu, aghau tughukhu ye ghogho lha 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 ike, ipu ashi kha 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 ike tighenguno tughukhu shi ye anu kheke, tighenguno tughukhu shi ye anu qo tsümoe. Pupu ghau, aghau hipau ye apukhula khilikhike, eghono lhoküsa kigha keghenguno hipau ye ithulu keghi ithulu pemoe. Ipu pupu no ighasüsü cheghi chekelo, ina kijiliu no ighi aghokiba lono ighasüsü, ikhotsü kutholo no aghoki huto chene. Ipi kighache, kasüto ipimu ighacheni, pupu, pupu ishimu ighacheni, ike hipau khilemu tsuke kumo no ithulu keghi ithulu chini ke, kughengu pano axü küsa shivenani ke ipi cheghe. Ashukha khilemu bukemu buke vile pi cheghe. Ashukha timi kheke. Tighenguno ashukha khilemu buke vile pi cheghe. Kughengu paye aküsü ngo akhoshi zünani, aküsü uno puku lekhinani, ishi keghenguno ashukha ye, paye, gho paye mtsa sai ngo mlake. Ike te iti tungui kheke bukemu buke vile pi apasü lo eghono akhoto shi pi cheghe. Atui ghau, atui ghau hipau ghi palikhi paikhu pano mighi phosü vecheni ke. Ike hiye kighikila ghau keghenguno atui ghau khilemu tsuke vile pi cheghe migheu ghau. Ampi ye aghulo kemu eghono avighi ghashine patsoki shozove. Ike hiye alomo ke palikhi paze pi kumo kumamu eghono kije kusho pukha kepu atsoki kha ke. Tsüsü kemtsa ishaha ke. Kughengu stock shilu kepu no kaha kehu ishipi. Tighenguno atanu chusü chela ishaha nani ke khilemu asübo kimi themu. Apujo mithemaka pa, khi pujo khinani ke ghenguno khilemu. Ti hi migheu, hipau atanu tsüluno sa ipi cheghi. Akhakho ghau ye, akhakho küzü ke, mupo müzü kuchou, akhakho khilemu itimi pelono chupekevilo ipi cheghi. Tsülichepu ye, huchu hi lokütü. Ikeqatiye ighono loküsa kughenna azuaje piuveno sake. Kümtsü no atiche, tiche pukuno sake, tsülichepu ye atanu noqo tsüche pukumo kepi. Ami ghau ye angano khache toi ighachene. Tighenguno ami ghau khilemu atanu tsüchevi ishi pi cheghi. Awuxe, awuxe ghau hipau ye asübo kila apithena tsapu, ashomi khilemu, ashungomaka pa, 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 pa. Pai kulo bida potsü, kho potsü khe, süghüsü itsü tishinani ke ghenguno, awuxe ye atanu tsüchevi atanu xeke, khe ngosü mla bide pukhinani ke ghenguno, khilemu awuxe atanu tsüchevi ne ipi cheghi. Aghacho ye, ighono aje kipi alo kemu pa phila alo mujo ajiu ye akuo lo apipu ke. Eno aghacho ye ighono alo kela alo akimanipu ti hi kümsü kela ninguno kughache ke toi jojigha ipi ajiu, kughono ti pama akimanipu shi ajiu no alo leni keno kimi ye kile hulo mulo jimu, kughono kimthi pheluni keno, kha ighono paküta jiu no kimthi cheni. Ishi pi, tighenguno aghacho ghau ye atanu tsüchepu kumo. Ishi pi cheghi ne, tsüzü khekhe, aghau hipau ye, mthemu, ipu, tsüzü khekhe ghau hipau ye, aghü nhe thila ishi nani ke. Ike tighenguno tsüzü khekhe ghau ye atanu tsüchevilo, cho phimdü. Amdü hipau ye, ighono kuthovikeu, momu timi pai pütsa phemla shonu. Ighono shonu ishi pi. Ike cho phimdü hipau ye atanu tsüchevi atsa pai timi pütsa mo ke. Ishi pi cheghi. Kughengu alo phapha le, le. Aghi jiu kugha jiu akuchupu timi tsüje kukeno akhsami apo shumshin jiu le, ighono shonu. Ipi, pa putholo ichine igha nani. Ipu ighache mo ke. Ike tono cho phimdü khilemu atanu tsüchevilo ipi cheghi. Hi toi, kümzap khani ke, awo tsa shi, awo tsa shi ye alekhi kütüta, aphila chilaghi alekhi, ashilekhi ado she ishi tipi. Ike tighenguno awo tsa shi ye atanu tsüchevi. Awo tsa shi ngo, shefu shi noqo ye atanu tsüchevilo. Ishi pi cheghi. Ashi aphi ampi lakhi laghi ado hamle ye alo, ado hamle ye khe ighono vimo jiu, khe, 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 na, na, nai, ishi ke toi jiu achene tighenguno, awo tsa shi ye doghu, doghu shi ke ghenguno atanu tsüchevilo, eno pa ye akhu kugha ke. Tighenguno pa ye kukho ikikhim shi ke. Pano yeu jeu kusopu vu, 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 vu. Pano yeu che jeu timi khuno mtha jeu kugha ke ghenguno, shefu shi awo tsa shi mtha mini atanu tsüchevilo, pano jeli mchike, ishi pi cheghi. Eno, highono kümzap khani kemu, chichu, tsüghüti, shoshomighau, tutu, maye, achiji, shokhethi, hipaqo ye atanu tsüchepu kumo, ahubale. Pano ngo ahubale khapu ke. Tighenguno kheke, atanu kheke, ahubale puni ke. Ike tighenguno chile emu hipaqo lhohu hipaqo ye atanu tsüchevilo. Hipaqo lakükha, pakuto shino, hi forbidden. Lakükha lakhi, hipaqo buche pukumo restriction toi keu lakhi, atanu ghenguno. Eno lhothemi ghi hipaqo ye buche pukumo kepi. Ni puni silo hi pi cheghi pe oye eno hipaqo pe sa, ni puni ngano kala o. Küsaje sa nongu shi kimthe.